Је мен бӱгӱн бу аттыҥ камчызы керегинде бир эмеш куучындап берерге. Аттыҥ камчызы сӱреен байлу, алтай улуста сӱреен байлу. Муны болгон улус је нетпес, ӧрбӧс, мындый учурлу керектерге је тегин улус јӱрӱп турбай, а бу нени јаҥдап турар неме болгон. Бу камчы, кӧрзӧ, бу табылгы. Табылгы сапту камчы, табылгы дезе коркушту кату агаш. Анаҥ канча ла кире, канча ондор јылдарга јатса, ол чирибес. Сӱреен кату ондый не агаш, табылгы. Оноҥ бу табылгыдаҥ база агажы учурлу, оноҥ кӧрмӧс кош кӧрдӧр. Оныҥ учун алдында јарлыктар, је неме билер улус камчыныҥ незин, сабын табылгыдаҥ эдерге албаданып турар. Је оноҥ башка ыргайдаҥ эдип туран, ыргай дезе кызыл, је ондый јараш кызыл болор. Ыргайдаҥ эдип туран, а бу табылгыны је ӧнӧтийин јаҥдап турар улус кайдаҥ да алдыртып, оноҥ эдип туран неме. Нениҥ учун дезе, бу јарлыкта дезе, јантайын дезе бу камчыны курында кыстап алган јӱрер, курында. Ол ло нениҥ учун дезе, бойыныҥ ӧйинде јарлыктар не, мындый арутап туран, иштеп турар неме эдип туран болгон. Камчылу бычак, табылгы сапту камчы. Анайда ок кезик јарлыктарда кӧҥдӧй мылтык болгон. Ол је бу орустап айтса гладкоствольный, ондый база ла мынай кӱйдӱрийип туран кӧҥдӧй мылтык. Ол чӱм-јаҥды норбо кӧчӱрер деп айдып туран. Норбо кӧчӱрер дегени ол бу ла камчыла дезе нениҥ, айылдыҥ ичинде тибирип, айак-казанды мынай кезиктерин аҥтарып, нени, је кара неме айылдаҥ чыгара сӱрӱп туру деп, сӱрӱп турус дейле, кара неме болбозын деп, айылдаҥ оноҥ чыгарып, чыгарала дезе, кӧҥдӧй мылтыкла адып, оноҥ сууны кечирип кетер ол кара немелерди. А бойына дезе кара неме јукпазын деп не, јарлык кижи дезе бу нени, мындый камчыла бойын мынай, белинеҥ мынай сабанып, ӱч катап мынай сабанып ийип туруп, мынай базып јӱрер. Оны эткенде дезе ол кийнинеҥ кара неме нетпес, јууктабас, бу бойы дезе база немени сӱрӱп туран неме. Кезик јарлыктар нени, бу талбагында дезе эки не эдип алтыран, кӧстӧр эдип алтыран. Ол кӧстӧр база кӧрӱп туран. Је ол кезик улус ондый эдип алтыран, кӧрӱп туран. А кезик улус бар. Олор ондо-мында је неме кӧрӧргӧ ӧнӧтийин јӱрӱп туран, је кижи-эш божозо-эштезе, оноҥ камчыны бу мынай эделе, бу ажыра дезе ол кӧрийтен. Кӧрӱнбес немени бу мынай кӧрийтен. Не, муныҥ ичиле. Је ол ондый, оны је кӧрӧр лӧ улус кӧрӧр, ондый јаан, ондый кам деер бе, неме билер улус деп туран, ондый улус билер. Кай чӧрчӧктӧрдӧ бу 12 недеҥ эткен, тилимнеҥ ӧргӧн кайыш, а кезик улус башка-башка сегистеҥ ӧрӧт, је кайышты эмеш јоон эдийзе, ол эмеш база јоон болор. База башканы ӧрӧт, је муны јарандырып чачак эткен, оны чачак этпейтен, а ол неле, бу кӧстӧрин дезе неле, јесле не. Јесле, куулыла эдип туран болгон. Оноҥ база бир чӱм-јаҥ, бу камчы деп неме ийдези чыкпазын деп, озодо улус агашты неле ӱттеп туран болгон, ӱттӱшле не, недеҥ, недеҥ, отко кызыдала, ол ӱттӱшле агашты не, ӱттеп туран болгон. А мында дезе не, камчыны оной от кызыткан агашла ӱттеерге јарабас. Нениҥ учун дезе бу саптыҥ ийдези чыгар, чыгалар. Оныҥ учун ондый ӱттегилеп туран. Је эмдиги ӧйдӧ тегин ле ӧрӱмле ле ӧрийтен, эмдиги ӧйдӧ улус, кӧрзӧҥ, бу камчыны неге, кӧликке илип алар. Бу база ла недеҥ эткен, је кем кайыҥ сабынаҥ эдет, кайыҥнаҥ эдет, кем дезе нениҥ, аспак. Аспактыҥ агажы база ла ол кӧп албатыларда, оҥордо албатыларда ол аспак, ол осина. Ол база ла ондый неме чочыдып туран, ӱркидип туран агаш, оныҥ учун дезе эмди ӧйдӧ улус, кезик улус бу мындый кичинек камчыдаҥ эделе, недеҥ, кӧлигине мынай илип алза, ол база ла ондый, је неде, орустап сувенир деер бе, јаҥыс сувенир эмес не, а бу мындый не, коручыл, коручыл болуп, мынай эдерге јараар. Је мынай эдерге озо баштап мынай эделе, је таай кижи эткен болзо, улуска таай кижи балага сыйлап экелип берген болзо, бу нези не, ийделӱ болор ине. Оноҥ келеле. А камчыны канай ла ӧрӱлеп туран. Ол кай чӧрчӧктӧрдӧ, мында кӧрзӧҥ, бу ӧргӧн башка. Кай чӧрчӧктӧр казыра тиштӱ камчызын алала, соктыра немези. Мен угар болзо, бу камчыныҥ учында да мындый не эдип туран. Болчок деп, ат сабаза, бу ат камчы не, ат сабаза, мындый болчок болуп туран, бу не, бу немениҥ не, болчогы дезе башка-башка не. Бу мындый не, бир адырманду, ондый, оныҥ учун дезе казыра тиштӱ камчызын алала, база нени, баатырлардыҥ дезе ийдези болуп туран, ийде-кӱчтӱ, ийде-кӱчи. Је эм кӧрӧр болзо, садуга кандый ла камчылар чыгып јат. Бу кыргыз јеринеҥ келген камчы, бу меге кыргыстар сыйлагылап берген болгон. Олор, кӧрӧр болзо, фабрикада нелерде тегин ле мындый агаштаҥ, кулузын агаштаҥ ба кандый эделе, тереле мынай бӱркеп койгон. Олор дезе бу мынай ла кадайла, олор нени садуга не, олор база атту улус, садуга да мынай, а олордо мениҥ улус канча кыргыстарла куучындажар болзо, олор нени ундып койгон не. Олордо бу јӱк ле ат сабайтан камчы болуп калган, а нени ундып койгон не, бу бир чӱм-јаҥ јаҥдайтан, неме арулайтан нелер. Монголдор, сойоҥдор, бу бистиҥ сары сойоҥдор камчыны дезе мындый узун эдип јат, ӱч бугре эдип јат, эки мындый. Нениҥ учун дезе, олор камчыныҥ сабыла ат бажынаҥ дезе нени алып јат, је камчыны мындый узун эдип туран. Олор до эбеш онойдо база ла чӱм-јаҥды этпей, је тӱҥей ле олордо ол база ла табылгыны олор билер, ыргайды билер, база оной агаштаҥ база эткилеп јат. Је олордо эбеш кандый да узун, бистийинеҥ эбеш башка оной болуп калган неме не. Кӧктӧгӧн эп-аргалары база ла башка, кӧрзӧӧр, эки терениҥ ортозында мынай кӧктӧйлӧ, сугуп койгон. Бу мынай сугулайла, учын дезе тегин ле мындый недеҥ, јалбак кайыш недеҥ ӧрӧлӧ, мынай ӧрӱлип јат. Бу неме дезе, бу камчыны кӧрӧр, јакшы ӧргӧн. Је бу нези јарабаганы не дезе, ортозында незин кату эдер керек. Ортозында, камчыныҥ ортозында мындый не сугуп туран не, кату кайыш, оны кату эдер керек. А мынызы јарабаганы чичке ошкош јука кезеле не кайышты, оноҥ јука кайыш не, ӧйинеҥ ӧткӱре јука бололо, оноҥ бу нени кӧрзӧӧр, магазин садуда тере эбеш кату не, а бу бойлоры ийлеген, бойлоры неткен терелер, олор јымжак не. Ол учун эбеш кичинек андый јарабай калган мындый камчы. Је онызы-мынызы кем јок, мындый мынай эделе, эки јанынаҥ эделе, мынай камчыны оноҥ ыштаар керек не. Јазап ыштап, нези тек кӱчтӱ, узак бек болор. Узак болор, ӧҥи де јараш болор мындый. Туку алдында улус нени, терени канай недетен, будып туран болгон. Олор изӱ сууга кичинек кайнадатан, изӱ чобраны кайнадатан, тыттыҥ чобразын ооктойло, оны дезе кайнадала, бу мыны бир эмеш кайнадатан. Терени болзын, бу терени, ӧскӧ дӧ неме эткен, терени, ол кыскылтым ӧҥдӱ болор ол не тере. А база бир боро эбеш ӧҥдӱ болзын деп, эбеш кызыл эмес, је мындый боро ӧҥдӱ болзын деп, оны неле, не, талдыҥ терезинеҥ. Оныла кайнадала, озогы улус анай эдип туран. Эмдиги улус тегин ле бу ӱстиҥ, ӱсле, ӧзӱмниҥ ӱзиле недетен, ого сугуп туран, је нени база анай сугуп туран, бу урдаҥ айак этсе, эмди ондо ло ӱске сугуп јат. А эмдиги ӧйдӧ кандый ла нелер бар, будуктар да, ӧскӧ нелер де, будыйтан немелер, тере де будыйтан. Очень оҥой эдер керек. Је мениҥ эмдиге јарап турган неме, меге јарап турган неме бу мындый кичинек мындый не эделе, бистиҥ эмдиги улус баштап, улус не эдип туран, кӧликти ары-бери, машиналарын маҥтадып јӱретен учун бу мындый камчыдаҥ эттиртеле, коручыл деп, оной кийип те улус бойына мынай коручыл деп, мынай јӱрер керек деп мен сананып јадым. Јараш, кем јок андый неме. Камчыны эжиктиҥ јанына илип койотон неме, ол база ла ол неле колбулу, эжиктиҥ јанына. Онызы эжиктеҥ је кара неме коркып турзын, кыйып турзын. Эжиктиҥ јанына мынай илип койор керек камчыны. Онызы је улустыҥ кокырлап айтканы ол дезеҥ, эр кижи кӧрӱп турзын арткан улусты, ӱй улус коркып турзын деп илип туран деп, а чынын айтса, бу эжиктиҥ јанына илген неме, ол кара немедеҥ корулап турган неме. Оноҥ кезик улус тегенек илип койуп јат, а эҥ ле камчы илип койзо, андый кӧрӱмјилӱ де болор, андый. Је, ол ло мениҥ айдарга турганым ол.